Tardes, bienvenido al programa. Kamisaki, jilata. Jallalla, jilata Javier. Jallalla, hermano. Jilata Javier, kunas wakisi aka wakichäwina arst'aña, amuyt'aña, yatiyaña, jan ukhaxa mä una opinión personal sobre la coyuntura. A ver, kamsnasa, jilata Javier, jumankiwa. Walikiwa, jilata, nayaxa vocero oficial de Patria Sol, uksa tuqitätwa, provincia dax, este, encargatätwa, jilata. Jichhürux ukat aka arut'anawaytxa, kunatsa anchhita jumaxa yatstaxaya, aksa tuqinxa, aka La Paz uksa tuqinxa, sayt'awayiwa, aka segunda vuelta sata aka jiwasanakax sartanxa, chhijlliwirix domingo janti. Entonces, ukat sayt'awayxi segunda vuelta, ukat nanakaxa mä juk'ita sorprendesipxtaña castellano arut janti. Kunatsa, jupana, maynir, jupana partidoxa, nanakax jupanakamp sarant'apxañañäni segunda vueltarux, ¿no? Ukata, jupanakaxa, kunaypasti nanakax janiw yatipkti, pero mayaki mä notaw sapxitu, Tribunal Supremo Electoral uksa tuqiru, jupanakaxa mä carta notarial, como apant'apxatayna, kunsa ukan sänxa, janiw nanakax sarxapxät segunda vueltar sasa, jupanakax apant'apxatayna. Ukatpï nanakax chiqa kamacharakiñänis, khitimpirak sarapxañäni jichhasti, ¿no? Porque paniniki jayk'irawayxapxi, ukham si uka leyax, ¿no? Panini khitinakas atipt'iri, ukat segundumpirak, como uka paniniw sarapxän segunda vueltar, so, ukhamaw si leyax, ¿no? Kamisatïma jilata Javier, Santiago de Huata, provincia Omasuyus tuqinxa, premios fútbol uka anatt'awayxi ukat. Pä equipotpunwa mayni atipirix utjixa. Ukat, jichhax mä equipoki canchar mantaspa, ukat, jani khitimpisa anatxaspatix, mä ukham sañjamay, ¿no? Ay, ukham sañjama, ¿no? Este, ukhamapï, ukham, chukiñap uksa tuqin ukhamarakiw, ¿no? Jilata, nanakax aka Semana Santansa ukham anat, ukat campeona utjañapax say, ¿no? Ukat pä equipo anatañapax. Pero kamachxañänis, pä equipo mantapxtan cancharux, ¿no? Ukat mayni sawayxi presidente del equipo sañäni, ¿no? Jupax si, janiw nanakax anatxapxäti, ya, mist'awayxapxäwsa, jupanakax sarxawayxapxi, mist'awayxapxi. Ukat kamachxarakiñänisti. Khitimpirak uka campeonato utjxanis, khitimpir anatxapxañänis, janiw utjxitixa, ¿no? Ukat saña, ukhamax kamachxarakiñäni, presidente por ahí del equipo, uka presidente campeonato utjxapxanix, ya, ukhamaxa, janixa anat'añ munapxtatax, entonces, aka equipo que pone campeonaxaspax, ay, como así, ¿no? Ukham sañjamaw, jilata, ¿no? Chiqasa, entonces, ukhamax chiqa, aka Tribunal Supremo Electoral uksankirinakaxa, mä declinación, uka kunsatasa nueva fuerza, no sé, a ver, uka maysa partido tuqitxa, janiw jupanakaxa chikanchasiwayxapxaniti, aka segunda vuelta tuqin. Ukhamaxa, segunda vuelta janiwa aka departamento de La Paz ukan phuqasxaniti, sasinwa yatiyapxi ukhamaxa, kamachinakarjamaxa, jani phuqasxanitix ukatxa, maynikixa, khititimp sarantkixa, nayrar ukakixaspaya, kunjamasa Tribunal Supremo Electoral uksankirinaka niya yatiyxapxarakiwa, jupanakawa, uksa, uka partido tuqitwa utt'asiwayxani como gobernador del departamento de La Paz, sasina, jilata Javier. Ukham siw, ukham siw, nanakax ist'awayapxta uka medios de comunicación, redes sociales, jichhürus, jupanakax sasipkakiwa, janiw utjxaniti segunda vuelta, ¿no? Entonces, bueno, todavía chiqa, nanakaruxa seguramente jupanakax awist'apxatani, ¿no? Awist'apxatani, como aniw sa, como sa aniw. No, nanakaxa, como partido Patria Sol, nanakax, este, aka segunda vueltatakixa, sum sarantasipkayäta. Sum, comunidadnaka, ¿no? Provincianakaru sarantasipkayäta, comunidadnakaru, ampliadonakaru, sukunaka, ¿no? Jupanaka programa, reunionanaka, como, ¿no? Como así, sum programa, pero, kamay, uka, utja, tukxapxituxa, ¿no? Ante, este, janiw sarapxätat sapxitu segunda vueltarux. Entonces, nanakax suyt'apxawa, uka decisión sañäni, ¿no? Castellano, uka Tribunal Supremo Electoral, jupanakaw sapxani, kunjamasa, ¿no? Kunjamarus kirjani aka segunda vuelta, uksa tuqi aka departamento de La Paz, uksa tuqina. Kamachinakaxa aka órgano electoralxay uka taypinxa utjiya, órgano electoralxay uka taypin mä kamachinaka kunjamasa chhijllawinxa al presidente, ukhamaraki al gobernador, asambleístas departamentales, alcalde y concejales ukanxa, ukanakaxa chhijllt'aña. Entonces, ukanwa utjawayxixa mä declinación sasin, janiw nanakax chikachasxapxäti sasin, entonces, ukaw Tribunal Supremo Electoral uksankirinakax jichhakama yatiyasipki. Cuestionamientos, medios de comunicación ukanakasa jiskt'apxarakiw, ukat sapxiw jupanakaxa, janiw nanakatäkit, sino es que, no es que solamente nosotros aplicamos las normativas. Aka leyinxa kamsisa, ukarukiwa phuqhayapxä sapxiw jupanakax. Ukhamaw, este, jilata, jupanakax phuqt'ayañapa, ¿no ve? Jupanakaxa, ukatakixa, jiwasa, jupanakarus kunas, uka Asamblea Legislativa, ukanakas jupanakaruxa, uka ut'aywaychix, ukataki cumpliñasa. Leyinakaxa, taqiw cumpliñasaxa, taqitakiw qillqatax leyix, ¿no? Entonces, janiw utjañapäkitix, nayaxa, janiw, este, munktu cumpliñ uka ley satas, ¿no? A ver, uka leyix anchitaxa, ukaxa 2010 uksa tuqitay uka leyix, ukat akakamaxa, qawqha maras pasawayxix. 16 maraxaspay. Maraxaspay, ¿no? Ukampi sarant'awaytan akakam, jichhürkam purita. Ukanxa presidente, nayraw jupanakax chhijllt'awaytan, chhijllt'awaytanxa, uka presidente. Ukanakanxa, janipï utjkänti, ni políticos, ni opinadores, ni asambleístas, janipuni khitisa sawaykitix, janiw walïkit aka leyix sasa. Janipuni khitis. Anchhitaki mist'awayapxi. Anchhitaxa, mist'anipxi taqini, jichha opinador jupanakax sapxi, janiw walïkit aka leyix, janiw. Pero ukhamaxay, jiwasax sarantawaystan, uka leyimpixay. Entonces, jichhax aksat nayra tuqiruxa, ¿no? Uka leyix cambiyt'añaxaspay. Bueno, yatix akhama, jani utjkänti, janipuni utjkänti akham situación sañän, ¿no? Aka anchhitkamax. Janiw uñstawaykit anchhitkamax. Jichhakiw, aka segunda vueltansa, maynax saraqt'awayxi, ¿no? Entonces, akat nayra tuqiruxa, uñjt'añaw kunjämas sarantawaystan suma aka, este, elección uksa tuqinakarakarus. Inasa wakisispaw jilata Javier, jupanakax janirakipan inas sarakispaw, ¿no? Nanakaxa janiwa segunda vuelta ukham sarantxäts, uka jaysatani, sis. O jan ukax mä kamachinxa saspawa, segunda vuelta kawkïri organizaciones, agrupaciones, jan ukax partidos políticos, ukanakasa, segunda vuelta ukar sarant'apxani, jupanakax uka paninitxa, janiw maynis, vamos a declinar, janiw nanakax chikachasxapxäti sasax sañapäkiti, inas ukham qillqapxchispan, ukham, actualizaciones y modificación, uka kamachin inas ukax, pero akat qhiparuspay, jani jichhaxa wakiskitix. Jani jichha wakiskiti, jani jichha. Akat nayra tuqir sañän, ¿no ve? Akat jichhur nayra tuqir. Uksar, ¿no? Uksar, ¿no? Uksa tuqir. Akat uksaruxa, ukhamañapaw. Porque jumanakaw yatipta jilanaka kullakanaka, jichhax uñt'xtanwa, ¿no? Uka partidonakaxa, jupanakaxa, alquiler ukhamätayna, jupanaka alquilt'apxiw partidonak, ¿no ve? Dueñonïtay partidonakax, janiw nayrapachjamäkiti, jichhaparax uka partidos políticos ukanakax. Entonces, ukanakaruxa, utjañaparaki kuna sancionas ante, porque akham problema causapxistu aka departamento de La Paz uksa tuqinxa. Entonces, jichhur, akat nayra tuqiruxa, jupanak jichha qillqt'awayañaw suma, revist'añ sañän castellano, ¿no ve? Suma revist'aña, suma uñjat'añapuni aksat uksa tuqirux. Anchhitaxa ch'amaxi, jani kutxsna qhiparux, jani kamas, ¿no? Ch'amaxi, khitinakatïma voto jaqunt'apxäna uka agrupación, ukatakixa, sapacha inamayakinx voto jaqutät, no sé si se arrepiente, no sé, pero jupanakan voto jaqutapaxa ukhamaki, jani hasta, kamsxsnas, ukhamar ch'usar tukuyatakïxaspa. Sí, hermano, ukhamaw, ¿no? Este, kamacharakiñänis, a ver, pero sañän, a ver, jiwas, anchhitaxa, jilanaka kullakanaka están, ¿no ve? Entonces, nanaka segunda vuelta munapta, yanapt'apxäwa, nanaka chijt'awayapxäwa, hermano, ya va a ser, ¿sabes cómo sapxaraki, no? Pero kunatrak jupanakas janipun ch'amacht'awayapkis, akan primera vueltan, su, ka hermano, ya va a ser, kunatrak, chaj, jichhakiy jupanakas mist'awayapxaraki, ukham sasin, ¿no? Nanaka ch'amacht'apxäwa, chaj, munapta. Entonces, primera vuelta nanakaxa, Patria Sol jamaxa, nanakax atipt'awayaptay, ¿no? Atipt'awayapta, kawkhansa atipt'awayapta, La Paz marka, Chuquiago markanxa atipt'awayapta. Aka Alto Patanxa atipt'awayapxarakta, ¿no? Provincianakanax atipt'awayapta, municipio uksa Yungas junt'u marka uksatuqinxa atipt'awayapta. Ukatpï nanakax apt'awayapta, uka 20% satax, ¿no ve? Nanakan arkirixa kawkhanis 8%. ¿No ve? Entonces, utjaspa, digamos, mä diferencia de 50% el segundo con el primero, como si la, este hermano. Ukatxa, y hasta, kamsis markachirinakaxa, markachirinakax kuntima ist'apki, amuyt'apki, jayukarukiwa wali ch'amampi sartañ munapxi, o jan ukaxa sartapxisa, jayukham. Aka tuqinakatxa, inas uka kamachinakaxa, Tribunal Supremo Electoral jayuksat leyinaka utjixa, aka chhijllawinakatakixa, markax yatiñasarakispa, markax jani yatktanti, ukat inasa ukhama yast jichhakiw dirigentes, khitinakasa, los que aspiran al poder político, sañäni, jupanaka wal sartasipxi jayukham. Mä tuqitxa saraksnawa, por el desconocimiento de las normativas, jani uka kamachinakaxa suma yatitäkänti o markaxa yatkayätanti jayukham, ¿no? Entonces, ukaxa markana mä debilidad ukhamarakispa, jisnati kamsnas jayukham, ¿no? Pero wakisi ukhamaxa, a ver, jilata Javier, akat qhiparuxa, akat uksaruxa, sañänisa, suma kamachinakax utt'ayatäpan, kamsnas ukhamax. Aka mä experiencia ukhamäspaya, no solamente para el departamento de La Paz, sino Bolivia markpachataki. Ukhamaw, jilata, ¿no? Mä experiencia, porque janiw akhama utjkänti, akhama situación uka, janipuniw kunas utjkänti. Entonces, ukaxa, sañäkax, creo que a partir de ahora, ¿no? Tenemos que empezar a revisar bien las normas, las leyes, suma sawaytaw. Janiw, este, jiwasan área rural uksatuqinxa información ukax utjkänti, aksatuqi Tribunal Supremo Electoral uksatuqita, ¿no? Entonces, utjañapän, yatiñapataki jilanaka kullakanakax, utjañapän, pero tal vez jupanakax kun antt'asiwaychi, kunaypasiwaychi jupanakan, ¿no? Entonces, pero aksat uksat, aksat nayra tuqiruxa, ichax anchitaxa, kunas corresponde. Suma, ¿no? Lut'xañaw aka kamachiw uksatuqinakan, este, o leyes para las elecciones sañan, este, castellano arut, jilata. Chiqas ukhama, ukhama wakisirispan, ukat chiqas khitinakatima inasa mä alquiler, mä pachataki, nos, mä trato utjpachaw, ukat ukhamanakax janiw utjxanit, sas. Inasa maysa tuqitxa, a ver, sañarakispa, jilata Javier, ukhama, uka partido ukaxa ya mä declinación, ukhama, janiw nanakaxa sarantxapxäti, janiw segunda vuelta ukan chikachasxapxäti, sasxapxanixa. Mä desconfianza en el departamento de La Paz y en el pueblo boliviano, mä susceptibilidad, sino, akat qhiparu, o, digamos, jichha uka suyt'awaykixa, uka sasxani, no, este partido político no sabe declinar, hermano, mejor no me metas, sas, jaqi ukhamay amuyasxaspaxa, ¿no? Entonces, jani ukhamaxa walïkarakiti, si un partido estaba creciendo, creciendo, ukat declinxixa, ukampix ya, ay, no, ya ha dejado, markarux jayt'awayxixa, jan ukham chikachasiñ, ukhamax mä tuqit amuyt'añarakispaya. Sí, uksat, pero yatipxän jupanakax, aka partido Nueva Generación Patriótica, elección nacionalanxa, khitirus apxsawayxa, Jaime Dunn. Antes jupax uka país partidoraki. Entonces, ukanakaxa sancionañaw utjañapa. Uka partido, taxi partido sataw jupanakax, ayapta. Porque jupanakax janiw kuna ideología amuyt'awini utjapkit jupanakan, uka partidonakan. A ver, anchit saña. Jupaxa, este, elección ukasanxa, mä ultraderecha, Jaime Dunn, ukaru alquilt'än. Ichaxa, mä izquierdistararak, socialista, izquierdistararak alquilt'arak. Pues, janipini uka partidoxa, ukat sataxa, uka taxi partido, sin ideología sata, ¿no? Ni militantes, jupa kunjamay kunjiwayachi, uka personalidad jurídica, ni yatktanti. Entonces, auditoría lurañaspa, incluso hasta partido, uka Nueva Generación Política uksatuqita, ¿no? Entonces, ukat wistat sañan, jilata, ¿no? Anchitaxan jamakiw kunas, este, lurañ jamaqaspati, ¿no? Anchitaxa, ya está. Entonces, más bien, uka, hay que, este, bueno, en este momento lo que hay que hacer es, hay que volver a revisar la ley. Kutt'añaw, ¿no? Revist'añatak ley otra vez. ¿Para qué? Para que no pase estas cosas que en este momento nos está causando muchos problemas este partido, ¿no? Y también el candidato, que seguramente no se han podido poner de acuerdo seguramente en algunas cosas, porque ellos han expresado en algún momento, han dicho, han tenido unas peleas internas, han tenido, y por eso han decidido declinar. Y no debería pasar eso. Janiw pasañapäkiti, jilata, aksat uksarux. Chiqasa ukhamawa, janiw ukanaka utjañapäkiti, markaxa, khitinakas ukaru voto jaqunt'apxän ukanaka, hasta, ya, bueno, ukhamapachaw sapchini, kamsapchini, y ukham, ukanakaxa inas yaqha markanakat uñtanirakpachistuwa, ¿no? Los países vecinos. Kunjamaraki aka Bolivia markanst ukhama kamachinakapast ukham janit sumapacha, ¿qué pasa pues con los bolivianos? ¿Se han descuidado o es que no saben? O janit suma kamachinaka wakist'asipacha sarakiñ sara, o sea, mä comunidadan, mä comunidad uñtapuniraktan, ¿no? O sea, kunjamas uta jak'anakaxa ukham, ¿no? Pero ya eso es waj markanakay, países vecinos ukanakay inas kamsanirakstan. Pero, jilata Javier, saskayäta jumaxa. Jichhat uksaruxa, y hasta jan ukhamanakaxa utjpanti, markaxa, mä qawqhanixa frustrado. Aymaran kamsaraksnasti, este, chuyma p'akintata, isnatnas algo así, ukhamawa qhiparapxanixa, mä qawqhani khitinakatim ukaru taqi chuyma sarapxän, chikachasipxän jupanakasa. Sí, ukhamaw, jilat, aunque utjiw, ¿no? Uka Ley 026 uksa tuqinxa sawayiwa, jupanakax yapxat, awmit, yapxat apatayna, ¿no? Ukan siw, ¿no? Khititix jan segunda vueltan sarantañ munkixa, siw, ¿no ve? Jupanakaxa ukham lurasipxaspaw, siw, jupanakax. Kunam, pues, khitis, pero khiti, paypachanispaw, siw, ¿no? Kunastixa presidente del partido, jupasa, janiw nanakax sarañ munapxta, como documentom sar. Ukhamarak candidato saskarakispa, o candidato: Nax janiw sarantawaykat aka partidompix, sasa, paypachan. Ukhama prevista, pero utjiwa. Sí, de repente ukhama ukit afint'añaspa ukax, ¿no? Uñjat'añaspa, uka churut akstanayra, sistan, jilata. Mä utjañapay mä seriedad, mä responsabilidad, jani mä juego político o engaños, ukanakas utjañapataki, chiqasa uñakipañaspawa con un criterio sano. Jay ukhamata y hasta yatxapxani yaqha partido, uka, jani chiqi, akat qhiparux ukham taxi partidos, ukanakas uñstakirakispa mä akatjamata. Ukatxa, y hasta markaxa yatxañänixa, kunasa, janiw sallqantasipxiriwa, saben engañar, kunajiriw, kawkijiri, ya hasta mä panadero, en la puerta del horno, kamsisa, se quema el pan, sitka, jay ukhamanaka, entonces, sí, wakisiriwa. A ver, jilata Javier, tukt'ayañataki kunampsa qhat'awañäni, aka wakichäwina niya arst'awaytanwa, janiwa utjiti, sañäni, el equipo contrario. Presidente del equipo, jupax sawayxiwa, janiw nanak anatxapxäti. Y el presidente del campeonato, el auspiciador, sxiwa kamachxañänis, jupanakax ya hasta phuqt'asipkiwa, entonces jupanakakixpanas ukham siw, aka reglamento de fútbol ukan, más o menos, ¿no? Ay, ukhama, jilat. Entonces, anchitaxa, kunas wakisi, ¿no? Janiw akham, digamos, sañän, jilanaka, kullakanaka, amuyt'asiñän. Bloqueonakampi, ¿no? Marchanakampixa janiw conseguikañäniti, jilanaka, kullakanaka. Hermanos, aka La Paz markir jakirinakaxa, Uyucha, ciudad, uksa tuqinakan, Alto patana jakiri jilanakaxa, janiw kuna culpanïkis jupanakax. Kunatarak jupanakarus sañänis, janiw cerco lurapxam jumanakarus, janiw wakiskit jupanakax, porque jupanakax janiw kuna culpanïkis. Khitinakas culpanix, ¿no? Khitinakas. Primero, jupanaka, khitinakas qillqt'awayi uka ley, leyinak, khitinakas, ¿no? Khiti dueño del partido. Kuy, jupay, jupax apst'awayxatayna uka dueño del partido político, ¿no? NGP, hermano Yawasitan jupanakay, nanakaxaniw. Entonces, jupanakax ukax internamente arreglt'añapaxa, jupanakaxa, ¿no? Entonces, jinaksa amuyt'asipxañäni, jilanaka, kullakanaka, sarant'añäni más bien nayra tuqiru, ¿no? Ichat uksa nayra tuqiru yatxtan kunjamas aka leynakaxa jiwasaray con problema kawsayapxitu. Junto taqin sarant'apxañäni para el desarrollo del departamento de La Paz. Khitinakasa voto jaqunt'apxän uka partido, ukatakisa, ni jupanakaxa voto jaqunt'irinakas juchanïkarakiti. Ukhamaxa kamachañänis, jilata, kullaka, jumaxa kunjamsa lup'iskta, aka wakichäwinxa ukhamakwa jilata Javier, jilata Isaac, nanaka amuyt'asipkta, akat uksaruxa, uka kamachinakaxa uñakipatäpan, suma qillqt'atäpan, y janiraki akham sallqantäwinakas utjpanti, y ni markas sallqantatäpanti, jan ukax ukatakiw mä kamachixa taqini phuqhaña, uka agrupaciones, uka partidos políticos, ukanakas, ukhamaraki markasa, phuqhañäni jay ukhamaru. Jilata Javier, jallallt'atätaw, ukhamax tukt'añataki. Sí, hermano, pues, sarxañataki, ¿no? Entonces, castellano sapxam, jilanaka, kullakanaka, nos unificaremos, trabajaremos por el departamento de La Paz, por el desarrollo del departamento de La Paz, que nos hace mucha falta. Hace 25 años no hemos desarrollado como departamento de La Paz. Trabajaremos juntos, trabajaremos autoridades originarias, trabajaremos con la gobernación, juntos para sacar el departamento de La Paz que estamos en este momento así como estamos. Muchísimas gracias.